Kum zalom 21 sung buangah khuahun luanzia lamdangin tua in hong thuzawh mahmah hi. Tua bang huzapna sungah a om laitak Zomi Khristiante i praise and worship tawh kisai a kibang het lo updan sandan zatzia le thupi sakzia cihte tawm ka hong luikhe nuam hi. Khatna ah praise and worship, music le la tawh kingaihsun thuah pah a, tua bangin music kimtak le lawm mahmahna tawh lasa in diangin lama meitangte mitin khala meite phesak ziahziah in meikhu tuamtuam tawh kap in kapin awng ziahziah cih banga a zang thei lo pawlpite pen a khang lo lo pawlpi, kha a sang lo pawlpi, Kha Siangtho a thei kha lo pawlpi le phatna le biakpiakna a om loin a si phialphial pawlpi in kituat hun hi ta hi. Tua huhau mahin tuhun pawlpi le biakinn a tamzaw thamthamte ah praise and worship ci-in music le la, lamna dianna, thungetna, ki-apna, lungdam kohna cih bangte kizangtang mahmah ta hi. Nihna ah a thupi pen a tamzaw kalkhat in nikhat Topa a ding hun pia hanga tua sungah hih praise and worship mah a thupi pen le a bulpi pen mipi kihelna le nopsakna pen hi. Tua manin budget a kipan vaihawmna gelna khempeuh ah a dang tengteng sangin thupi ngaihsut masak ding hi. Nuamsa a suahtak le zong hundang thudang bangmah peuhmah gel nawn loin lamin diangin lasa in thu ngenin kapkap ding hi lel hi. Vaidang khempeuh Pasian kammal hilhcianna, thuhilhna le hanthotna, lamlahna, piakkhiatna cihte, tua bangte khempeuh zong a masa in hih praise and worship tungah kinga a, tua ah suakta, thalawp, nop i sak le hong kihualsuak ahih manin thudang khempeuh sangin hih praise and worship pen thupi zaw a, zong thupi ngaihsut zawk ding ahi hi. Thumna, nang nopsakna suahtak ding a thubulpi. Praise and worship i neihna sungah bang dang tengteng sangin nang tektek thupi pen hi. Nang na lawp ding, nang na thangah ding, nang na suahtak ding, nang nuamsa ding, nang na tuisuak ding thupi a, tua dingin zong nang le nang mahmah va kibual tawmin, va kiphumin zong na ki-ap kul ding hi. Nang hamphat nading le nang nopsak nadingin tua praise and worship pen a thupi mahmah masa pen ahi hi. Lina, mipite nopsak suahtak ding thupi, hun tawh kituak la deuh ci-in khenin tua kammalte zong thu ngaihsut luat ding kisam lolo lel hi. A thupi pen ah lawp hunah lawp ziahziah theih nading, music hoih a tah nuam, lamin tawnin dian theih nading late zat ding hi a, tua lo ah mipi in a khansa mahmah ding, a nem hi thiat, a hi ngaungau, hong bun ngaungau late tawh mite thuakna a pholhkhe zo ding la peuhpeuh zat theih ding thupi pen hi. Praise and worship le lamal deihna khiatna bulpite sangin mipi suahtak nopsak ding thupi masa hi. Ngana, praise and worship pen zat theih mah hi a, a siangtho a zat, lamna dianna le kha lasa cih a hong saugawp cih bang kisam lo hi. Pasian a phat ihih manin Pasian a liatna, ama itna, a migitna, siangthona, thumaanna, a dikna, a pilna, amah bek Pasian, ama hehpihna, ama i hotkhiatna le ama i minthanna, a vangliatna la tawh i siamtawp sit lo a phat ding hi. Tua ahih manin i la ding zong teel pian mah kisam hi. Pasian a phat le amah a pahtawi lamal, mihingte thuakkhak haksatna, lunglenna, khasiatna cih kammalte pawl tamzat loh ding hi. Biakpiakna zong a lui ihih manin siangtho le etlawm thei pena bawl ding kisam ding hi. Music le la bek tawh biakna a cing hi lo ahih manin thuman thutak tawh amah i biak theih nangin thuman thutak Pasian kammal zong hoih tak mahin kihilh cianin kihanthawn ding hi. Praise and worship hun masa bek tawh a man hi lo a, a service kikhop man siang dong pen praise and worship hi gai hi. Gukna, la tawh Pasian phat ding hi lo peuhmah hi. La thakte sa in amah i phat ding kisam hi. Ahi zongin tua lamalte in Lai Siangtho le a deihna tawh kituak lamalte hi pelmawh ding hi. La kici tengteng, la kiphuak khempeuh a siangtho Topa phatna dingah a kilawmkim hi zenzen lo hi. A pualamnate ultungsak kha lo ding hanga, mei mitsakin a zing khepkhap le mei phe bualbualte le a uang gin zuaizuai tum dingte zong zangse loin i lungsim takpi le i nuntakna gamtatna tawh Topa phat zaw ding hi hang. Eite nopsak nading a zong hi peuhmah loin Sangpen Pasian a phat i hih manin mihingte nopsakna thu le amau thangah dandana phat ding cih bang kul masa lo hi. Pasian mah masakin mihingte ei le ei ki-ultungsak lawse lo ding hi hang. Amah bek a nungta le a man piangsak Pasian ahih manin biakna pia ni. Amah bek Pasian hi a, amah eite hong honpa ahih manin bia ni. Amah bek thuman ahih manin a thuman ama kammal Lai Siangthote simin sinin hilh a zui-in nuntakpih thuman teci tawh amah bia ni. Tua in praise and worship diktak pen hizaw hi. Praise and worship pen mihingte pat tawm peuh hi masa khol lo a, Pasian mahmah siangtho lua, phattak lua ahih manin vantungah vantung mite in mat le zetin phat tawntung uh hi. Ama piansak a kici khempeuh in amau a piangsakpa a phat ding le a biak ding a kilawm le a phamawh a pelmawh ahi hi. Praise le worship zong kibawlkhawm hamtang cihna zong hi den sam lo hi. Music le la zong kizang den thei hi khin lo zel hi. Kum zalom 19 khita i zat praise and worship le a zia khempeuh pen a man pen a dik pen cih hi zenzen lo hi. Music volume tam theithei, na siamna, na khua-ul luanga awngna, na kahna, na lamna, na dianna cihte in Pasian a lungkimsak hi masa loin na lungsim tawng a deih Pasian hizaw hi. Tua bang thute kisam lo i ci kei a, tuate pen a kul a pelmawh masa hi lo hi. A nungta Pasian a bia het lo mite in peuh tua bang dan a puatham gamlumna le gamtatnate limzat thei mahmah zawsop lai uh hi. La tawh Pasian i phat ciangin zong amah a kiphatna lamalte mah zang ding hanga zahtak bangtak le etlawm takin phat ding hi hang. Pasian in kha ahih manin amah a biate in kha lamlahna tawh bia ding hi. Pasian liatna, siangthona, thumanna, dikna thei a, mihing mawhna telin ama hehpihna hanga hotkhiatna ah lungdam takpi a, amah upna muanna pahtawina tawh bia a, ama thuman lampi le ama deih nuntak siangtho tawh nuntakna kipumpiak ding hanciam le kinbawlna in amah i biakpiakna lianpen hi pah hi. Hih a tunga i gen praise and worship tawh kisai updan, deihdan, thu sagihte lakah tu laitak nang zat dan, nang pom dan le nambat bangzahna kituak ahi hiam? Hih thugenna i genkhak lohte comment ah ong behlapsak in. Hih thu sagih teng lakah koi pen dik pen dingin um na hi hiam? Phat bek ahih kei leh khat le nih a om leh zong comment ah ong theisak in. Hih bang thugenna tuamtuamte hih channel ah kilawn khezel ahih manin subscribe piakna le like share tawh tha na piaksak nangin ah ong thum ing. Lungdam.